Madainn mhath dhuibh uile agus beannachd air Latha Fhèill Chaluim Chille dhuibh uile cuideachd. Air an latha seo, ann an 1838, sin bho chionn faisg air 200 bliadhna, dh'fhàg daoine Cinn a' Ghiùthsaich Alba agus thàinig iad a dh'Astràilia. Agus sgrìobh fear à Cinn a' Ghiùthsaich, nach robh e a' tighinn a dh'Astràilia, sgrìobh e òran, sin: Guma slàn do na fearaibh thèid thairis a' chuan, gu talamh a' gheallaidh far nach fairich iad fuachd. Guma slàn do na fearaibh thèid thairis a' chuan. Well, tha mise a' faireachdainn fuachd an-diugh, sin an t-òran, ach leis gu bheil a h-uile rann anns an òran a' mìneachadh ciamar a tha iad an dùil gum bi Astràilia, gu tric bidh mi a' smaoineachadh mun deidhinn agus a' smaoineachadh cha robh fios aca. Like, dè bha iad a' smaoineachadh nuair a ràinig iad an dòigh seo agus chunnaic iad na beathaichean agus an tìde agus na craobhan agus a h-uile sìon a bha cho eadar-dhealaichte bho Alba. Agus mar sin, an-diugh, bidh mi a' teagasg dhuibh faclan Astràilianach. Mar sin, air adhart leis na faclan. Seo Astràilia. Astràilia. Seo Astràilia mar a bha nuair a thàinig na Eòrpaich. Na Eòrpaich. Seo na dùthchannan tùsanach. Seo na tùsanaich. Na tùsanaich. Ach seo Astràilia mar a tha san latha an-diugh. Tha ochd stàitean agus ranntaran ann. Seo Astràilia a Deas. Astràilia a Deas. Far a bheil mise. Astràilia a Deas. Agus seo Victoria. Victoria. Seo Cuimrigh a Deas Nuadh. Cuimrigh a Deas Nuadh. Agus ann am meadhan Cuimrigh a Deas Nuadh, seo am prìomh bhaile. Am prìomh bhaile. Os cionn Cuimrigh a Deas Nuadh, seo Dùthaich na Banrighin. Dùthaich na Banrighin. Agus seo an Ranntair Tuath. An Ranntair Tuath. Agus Astràilia an Iar. Astràilia an Iar. Agus seo Dùthaich Thasmain. Dùthaich Thasmain. Agus seo na bailtean mòra a th' ann an Astràilia. Well, seo Struan. Struan. Anns a' Bheurla, sin Naracoorte. Anns a' Ghàidhlig, Struan. Bha luchd-labhairt na Gàidhlig ann. Seo Baile Tàmh. Baile Tàmh. Anns a' Bheurla, sin Ballarat. Baile Tàmh. Seo na Creagan. Na Creagan. Anns a' Bheurla, sin Geelong. Na Creagan. Seo Meall Bùirne. Meall Bùirne. Seo Baile Mhòr Sydney. Baile Mhòr Sydney. Agus tha diofar ann eadar Baile Sydney a tha ann an Alba Nuadh agus Baile Mhòr Sydney a tha ann an Astràilia. Seo Baile Mhòr Sydney. Seo Port Mhic Guaire. Port Mhic Guaire. Seo Brisbane. Brisbane. Agus Càrn. Càrn. Agus Darwin. Darwin. Agus Peairt. Peairt. Agus am meadhan an dùthaich, anns an fhàsach, am fàsach, seo Tobar Àlais. Tobar Àlais. Seo na beathaichean Astràilianach. Na pòcanaich. Na pòcanaich. Seo pòcanach leumaidh. Pòcanach leumaidh. Anns a' Bheurla, canamaid kangaroo agus wallaby agus wallaroo. Ach anns a' Ghàidhlig, 's iad nan pòcanach leumaidh, no anns a' Bheurla, macropods. Agus ann an iomadh cànan tùsanach Astràilianach, cha bhi an dà fhacal ann, kangaroo agus wallaby. Bidh facal a-mhàin ann airson na macropods, na pòcanaich leumaidh, agus bidh iomadach facal eile ann airson iomadh seòrsa pòcanach leumaidh. Eastern grey kangaroo agus red kangaroo agus rock wallaby agus coastal wallaby agus mar sin air adhart. Mar sin, anns a' Ghàidhlig, canamaid pòcanach leumaidh airson kangaroo agus wallaby. Seo pòcanach craoibhe. Pòcanach craoibhe. Tha iad anns a' chraobh. Agus tha pòcanach leumaidh a' leumadh. Suas is sìos is suas is sìos, tha iad a' leumadh. Pòcanach craoibhe anns a' chraobh. Tha pòcanach streapaidh anns a' chraobh cuideachd. Pòcanach streapaidh. Bidh iad a' streapadh. Pòcanach streapaidh. Agus pòcanach cladhaich. Pòcanach cladhaich. Bidh iad a' cladhach. Agus sin na beathaichean Astràilianach, na pòcanaich. Agus, o, agus ialtag siùcair. Ialtag siùcair. Seo na damhain-allaidh. Na damhain-allaidh. Seo am fìodar fodair. Am fìodar fodair. Agus tha iad laghach. Chan eil trioblaid sam bith ann leis am fìodar fodair. Seo an sealgair. Sealgair. Agus tha sealgair laghach. Tha iad càirdeil agus cuideachail. An sealgair. Seo an damhan fuinnealachaidh. Damhan fuinnealachaidh. Tha iad cunnartach. Cunnartach. Damhan fuinnealachaidh. Agus seo an cùl dearg. Tha cùl dearg cunnartach. Cùl dearg. Agus seo cùl geal. Cùl geal. Agus tha cùl geal cunnartach. Sin na damhain-allaidh. Tha fìodar fodair agus an sealgair laghach is càirdeil. Agus tha an damhan fuinnealachaidh, an cùl dearg agus an cùl geal cunnartach. Sin na beathaichean Astràilianach, pòcanaich agus damhain-allaidh. Agus tha dà fhacal cudromach eile ann. Ìm dubh, ìm dubh, agus aran nan sìthichean. Aran nan sìthichean. Agus sin e son an-diugh, agus leig am fios thugam ma tha thu ag iarraidh faclan Astràilianach eile, facal sònraichte a dh'fheuchainn mi. Tha fios agam nach eil iomadh facal Astràilianach anns an fhaclair. Gu tric cha bhi fios aig an fheadhainn ann an Alba gu bheil na faclan seo ann. Ach, like, tha Gàidhlig air a bhith ann an Astràilia fad 200 bliadhna, tha faclan againn. Mar sin, ma tha thu ag iarraidh facal, leig am fios thugam. Ma tha thu ann an Astràilia, leig am fios thugam. Like, bidh mi toilichte cluinntinn bhuaibh, ma tha thu ag ionnsachadh na Gàidhlig ann an Astràilia. Agus ma tha thu ag iarraidh mo leantainn, dèan sin, click subscribe, tha videothan eile agam, òrain, briathrachas, cànanachas acadaimigeach, còcaireachd, yeah, tha mi a' dèanamh tòrr videothan anns a' Ghàidhlig, agus ma tha thu airson a bhith gam chuideachadh, tha Patreon agam cuideachd, agus bidh ceangal anns an bogsa fiosrachaidh. Yeah, sin e. Mòran taing dhuibh uile.